Dobur Uyu iko amo dopé pagiyondubo, odokké kapadung ko:kang kídídé sin gisa dokubo, alé alab ukkapé gisa dokubo, odokké ngo bulum sin luposupo pé supak. Sirung ngoluk do:lung Dobur Uyué odokké ko:kang kídísé supak alé alab kídídém nikkapé gidubo néna. Odokké bulu okokolo niggén ngo édém tatpo pé supak. Okokolo niggén? Turning ngoluké namgor tako niggé. Okuté Chariali namgor turning olo niggé. Okuté traffic police dakting olo niggé. Supak aipé corona sé bojéla, sim si:ro agerém sin igu madung, émpila bulu social distancing manila silo ngoluk ilod gilod dém sin ikapé gidubo néna. Sé aipé baru. Tanié gípumsurubo. Uyu ko jéga dopé, mo dopé. Ngolu supak uyu iko amo dopé pidubo. Tani akon aniyém kapadung. Émdaggom léké kémpé gípumsuma. Mopisém do:lupé aimané tapum dokki sémpé idung. Gípakalo gílamang, dupakal dulamang. Sidé ngoluk babu tato ké Dobur Uyu sok nibopé tedgésul dung. Dobur Uyu sém ngolu nare purapé lépé nupé modé sulam uyué émpila sé uyu sém adwat tulang ima. Oyingém sin loddubo, odokké ék porogém mopet géla adinémsin tégla kapadubo. Igé dokké kapa toma, oko gépudu. Oko sé kanji oying késa lugla létubo. Aiyopé namo namo do, dopo yépé. Nampo namdung baru. Sé kanji dola dopé apongém sin tondubo, kakaibo, odokké ngo békkédok sin akon niko do:yingém tatpo. Aimané situation do dung, émpi daggom ngoluké ilod gilod dém, dírbí dém, turyar nam légang ngolu ipang éruyé pé, émpi daggom ngoluk dírbí sok do:yingko na ngo tadlí dagbo né, Dobur Uyu dok. Dobur dé bihekke ilod gilod dé. Chitadar sok do:lu sok. Aké lokkébo ta:to bí ya:yo bulu mobomna mota. Édém ngolu calendar mote hoy, Jet lo mopéna méta. Déi. Kintu ngolu olop Bohag Jet émna ngolu up and down ke ngolu kamtu kori diu. Je a:m ballén namdé ngolu do:lu sí age lokké ngolu signal diu. Déi. Ta:to ya:yo porompora émna ngolu isim bo ngolu mobomna buluké ya:yo ta:to bulu mobomna ngolu motinla iné yébo néna. Oké, corona so ngolu dakpansugé kula ager atíngém gerpé lagi dagbo néna. এই ক'ৰোণাৰ কাৰণেতো বাৰু এইটো ngolu ডিষ্টেঞ্চটো ৰাখিছোঁ বাৰু। কাচিৎ বাৰু অলপ কেতিয়াবা হেৰি হয়, édém এইটো কাৰণে ডিষ্টেঞ্চ ৰাখিছোঁ ngolu, ক'ৰোণাৰ কাৰণে। Édík kospak kam agbarhi kabon mane. Ngoluké bihekke ngoluké ei dangoriya Asom mane jitu guru ngoluké Abu Tani. Bapurém baru supak lopé clear korise baru. Ngolu Do:nyi Po:lo kumsa nam, kumsak pasang géla ngolu jitu niti niyom kídí takam moborung. Édébu tu agbarhi gol. Supak jeneba olop kam ase. Déi. Apu bodolo mane, ballén nam apé sé Doburé idé ngolu idak, mane, ngoluké tapum tayíngé ama dopé, a:m kídídé, a:m apiné ai dopé, odokké pupo jarpola du dopé, ragam ainam légang, odokké ramkin kikin, sok digin gorom rusondo tu ramkin kikiné aba édak. Édé ramkin kikin nam kídídé, jate ngoluké sok gipak kupé lage, émna sé Doburé isé midak. প্ৰভু। কৃষ্ণ প্ৰভু, ভগৱন্ত প্ৰভু, গুৰুদেৱ, গোটেই দেৱ ৰক্ষা কৰিব লাগিব। ঈশ্বৰ প্ৰভু। গুৰু ব্ৰহ্মা, বিষ্ণু, মহাদেৱ, গুৰু, আপুনি ৰক্ষা কৰিব লাগিব। আৰু বসুমতী আই, no ৰক্ষা কৰিব লাগিব। Jom Narod, no rokkha koribo lagibo. Supak ngoluk Mising régam dokki, dírbí dokki, ngoluk Dobur puja. Do:nyi no kato, Po:lo no kato. Dobur puja ngolu momur tando no apanangka. Ngolu namgor dangoriya nom ngo kodungku. Dangoriya no kintu momur tando no apanangka. Ngoluké giné takam si. Anondo pé mokap dantam nurunang kéna mane anondo pé gidé gibonangku ngolu. Gotike, Do:nyi Po:lo nom ludungku ngo. Dobur puja ajengé. Aru ramnamé kinamém. Aru arík singém, tapum tayígém, mélíng nama, aru tukku monam mélíng nama, mane bemar ajar ko mélíng nama, isora mase virus, virus mar karone ngolu Do:nyi Po:lom kumkí sudungku ngolu, kintu ngoluk Mising do:lu gíá nama. Ngoluké mane eri do:lu ngolu do:lu ringo so gíá nama. Édém kintu ngolu logon do:lo, ngolu dunia moti kodungku ngolu. Kapé koduji, Surjo Chandra Brahma Vishnu, nolu rakinangka. Noluk upor kunu debota nai. Édém kintu ngolu Do:nyi Po:lo ko logot kogo sidung. Do:nyi no, rit kormo, rit dhormo. Édém kintu ayatol ngolu, ayatol jitu mobo tangdé. Édém monam dém, ngolu motindu. Aru namgor dangoriya no. Ngoluké namgor dangoriya no. Ngolu mane Do:nyi Po:lo no bapé mane dulungku, namgor dangoriya no ikabonangka. Gotike, yampo ro:pé ngolu nati puti, amang yameng ko:kangé, jekunu apuni soli nadopé, pora iki apuni bug nadopé, édé oktidé mane apuni dibo lagibo. Édé ngolu sohore nogore, mane ai matri sole, édé ngo ngolu akhirbad mite bidungku. Édé ngok bibo namangai. Kintu bibék dungku. Sohore nogore ai matri sole, noluk logot dangoriya sole, noluk logote mane ai matri sole. Gotike mane nolukko soronot dorisung, kintu Bokhumoti ai nolukko soronot dorisung, Jom Narod nolukko soronot dorisung, Isora, kapiyén, ngoluk do:lu ringosi, ngolu do:lu ringosi, yam porampé, ruarampé, mane ramnam kinam kadanmapé, ngoluké mane jake memang ajar dolo dolopé mane niyot bomna ngoluké do:lu anondo jini ki hoi thake. Bokodé dola tí:la dopé pétom peki líktobo. Supak ngolu dobom naragbo. Sé kanji ortubo. Kanji. Apong kanji orla létubo. Sé kanji orla létubo. Kapé idun? Kanjié aidun aima? Aidun, aidun, dopo mole idun. Ha? Dopo mole idung baru kanji. Aipé idun tang. Aidun aiman dopo típo. Ngolu agor din lo sémpé sapori homajot Dobur puja buli ngolu. Prai sorkari Dobur lo domanggom ngolu sémpé donai. Aimanggom lora suwali ké ngolu sémpé furti partare bohut ngolu. Aidaggom nai mane bura, éjo míjing logot ngolu solina tani enemui koi. Ei mote ngolu dola tíla sémpé bakpa. Ngolu bosoru etiya 40 bosor hol. Etiya prai ngolu sémpé yemin dagmin ngolu bulu logote asu. Aipé idung, ngosin dokap líkpo pébo. Ékémamílo aima itung. Kono tíné tíngé duda dokap líkpo payé ngosin. Aiyo dopo típo dubo, apong sígom kanji sígom dopo dung, apong sígom típo dung. Odokké ragama. Silok so video sém so.